Hi hi mi hi âuzawng nih theih ding hen, pi le pu san liau mi, kan hawng langh mi. Hi hi Kumpinu nih ram awp liau laikulh British sawrkar nih awp liau ah tangka an suah mi. Hi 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 tangka tak dik tak asi. Chun, hi hi nah mi chu rangkate ti mi. Tu liau ṭhangthar no nawn nih âukhawm rangkate an muh lo. Hi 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 rangkate hi kan vân naihnâk ruangah hin rangkate tu sûn nih kan muh kho. Chun tu liau ah lungtu kan ti mi 1918 thawk khan lungtu. Hawng le hi nah 2018 tiangah mang rawh mi chu hi hi mi tu liau ṭhangthar no nawn tla nih mah kut suak hen siam mi tangka ṭhi. Hi hi dik tak asi le. Chun, hi nah tu liau ah kan nungâk, kan tlangvâl tla nih a bîk tak hen hi hi kuak hi kan theih ding mi chu ganja zûknâk an mang tâwn. Hi kan tlangvâl tla nih hin rît phung lakah mang mi lakah chun hi ganja zûknâk kuak asi le. Chun hi mi chu muitlêm. Nungâk leh tlangvâl tla nih hin, nungâk tla nih tlangvâl tla rang hi muitlêm kan siam piak, lamui thulnâk an ti le. Hi hi tiah hi nungâk tla rangah tlangvâl nih an siam piak na mi muitlêm hi hi. Chun, chun kan theih ding mi, hi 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 pi le pu san liau ah khuang. Hi khuang hi khabang liau chu an tum dân khawm âidang, sikhawmsele Kristian hawng lûtnâk chu kan khuang tum khawm dân te hen Pathian sawnnâk la leh saknâk kan mang chawlh. Chun hi hi mi chu sinkhup. Hi sinkhup hi chu a lân ah chun kasi khawm an beng mi kha a rual hen an rual. Kasi an rual le a sungah an sat le, kha nah an sit le zei liau zawngah hi hi an pâi tâwn. Chun hi chu theikhang. Hi theikhang hi chu, theih ding mi chu nungâk tlangvâl helhnâk ah an mang mi hi theikhang asi le. Tu liau ah lam chun kan mang lo, pi pu tla nih an mang mi. Hi chu thenglawng. Thenglawng dik tak, nungâk tlangvâl helhnâk, a râl tlâng, a râl tlâng hen pakhat leh pakhat an terh lawh mi. Pakhat leh pakhat zângfah tuatnâk ding an sâwm nawhnâk asi. Chun hi chu dâr sinkhup. Hi dâr sinkhup hi tu liau ṭhangthar no nawn nih hin a suak khawm a suak lo rawh kan ram ah. Hi mi hi British sawrkar nih siam mi asi. Ruangah chun âuzawng nih muh ding hen hi museum ah kan hawng siah. Chun hi chu haizâr ti mi. Haizâr umzia tak a san avâng chu nunau fa a nei hen. Kha liau ah chun tualbêl san. Tualbêl um la leh tualbêl lakah ti kha zei liau zawng an suang. Tu liau ah rângbêl chu kan duh hun zawng kan chawi kho, kan bungh kho. Kha liau ah chun a bungh kho lo, kuai sual la, an ti le. Hi hi mi hi âuzawng nih theih ding hen, pi le pu san liau mi, kan hawng langh mi. Hi hi Kumpinu nih ram awp liau laikulh British sawrkar nih awp liau ah tangka an suah mi. Hi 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 tangka tak dik tak asi. Chun hi hi nah mi chu rangkate ti mi. Tu liau ṭhangthar no nawn nih âukhawm rangkate an muh lo. Hi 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 rangkate hi kan vân naihnâk ruangah hin rangkate tu sûn nih kan muh kho. Chun tu liau ah lungtu kan ti mi 1918 thawk khan lungtu. Hawng le hi nah 2018 tiangah mang rawh mi chu hi hi mi tu liau ṭhangthar no nawn tla nih mah kut suak hen siam mi tangka ṭhi. Hi hi dik tak asi le. Chun hi nah tu liau ah kan nungâk, kan tlangvâl tla nih a bîk tak hen hi hi kuak hi kan theih ding mi chu ganja zûknâk an mang tâwn. Hi kan tlangvâl tla nih hin rît phung lakah mang mi lakah chun hi ganja zûknâk kuak asi le. Chun hi mi chu muitlêm. Nungâk leh tlangvâl tla nih hin, nungâk tla nih tlangvâl tla rang hi muitlêm kan siam piak, lamui thulnâk an ti le. Hi hi tiah hi nungâk tla rangah tlangvâl nih an siam piak na mi muitlêm hi hi. Chun, chun kan theih ding mi, hi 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 pi le pu san liau ah khuang. Hi khuang hi khabang liau chu an tum dân khawm âidang, sikhawmsele Kristian hawng lûtnâk chu kan khuang tum khawm dân te hen Pathian sawnnâk la leh saknâk kan mang chawlh. Chun hi hi mi chu sinkhup. Hi sinkhup hi chu a lân ah chun kasi khawm an beng mi kha a rual hen an rual. Kasi an rual le a sungah an sat le, kha nah an sit le zei liau zawngah hi hi an pâi tâwn. Chun hi chu theikhang. Hi theikhang hi chu, theih ding mi chu nungâk tlangvâl helhnâk ah an mang mi hi theikhang asi le. Tu liau ah lam chun kan mang lo, pi pu tla nih an mang mi. Hi chu thenglawng. Thenglawng dik tak, nungâk tlangvâl helhnâk, a râl tlâng, a râl tlâng hen pakhat leh pakhat an terh lawh mi. Pakhat leh pakhat zângfah tuatnâk ding an sâwm nawhnâk asi. Chun, hi chu dâr sinkhup. Hi dâr sinkhup hi tu liau ṭhangthar no nawn nih hin a suak khawm a suak lo rawh kan ram ah. Hi mi hi British sawrkar nih siam mi asi. Ruangah chun, âuzawng nih muh ding hen hi museum ah kan hawng siah. Chun, hi chu haizâr ti mi. Haizâr umzia tak a san avâng chu, nunau fa nei hen. Kha liau ah chun tualbêl san. Tualbêl um la leh tualbêl lakah ti kha zei liau zawng an suang. Tu liau ah rângbêl chu kan duh hun zawng kan chawi kho, kan bungh kho. Kha liau ah chun a bungh kho lo, kuai sual la, an ti le.